Cuidar tu salud mental es cuidar tu bienestar todos los días. Hablar de cómo te sientes, dedicar tiempo a lo que hace sentir bien y pedir apoyo cuando lo necesitas fortalece tu equilibrio emocional. Si te sientes triste, ansioso o abrumado, recuerda, no estás solo. Busca ayuda en profesionales de la salud y en tu red de apoyo. EPSI Anas Wayuu, acompañándote en el cuidado de tu salud integral. Vigilado Supersalud. Jaa'inmajiraa jikiiru'ujut wane'ewai jukua süpüla anainjanain jia süpüla ka'ikat jüpüshua. Jaashajaa süchiki tü kasa ji'yataapü'ükat anain waneepia. Nnojo jüpütüin tü kasa jaa'inrapü'ükat juulia ayuuijain jikiiru'u. Jaashajaapa namaa na wayuu ja'ijaakana amüin jia, katsüinkana atüma jaa'in otta wanaawakana atüma jukuaippa. Müinka pi'rüle mojuin paa'in, müinka pi'rüle nnojolüin pansaain kasa anasü sulu'u pikiiru'u, nnojo püikkalaain pümüiwa. Püchajaapa na alijuna atüjakana süpüleerua tü wanülüü sulu'ujutkat ekii. Püchajaapa jaralin akaaliijainjachin pia. Sünüiki müin tü EPSIkat Anas Wayuu, eesü maa waneepia süpüla saa'inmajüinjatüin tü wanülüü pikiiru'ujutkat. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü a'yataasükat süpüla anaa.